Bulu ya. Lain nih. Bulu palir rela, bulu palir, bulu palir, bulu palir, bulu palir. Jadi aku handak betakun, sebenarnya Said Jola anak siapa? Jadi kini kisahnya lah. Ulun tuh adalah asli orang Barabai. Ulun tuh pemadihinan mulai lagi halus. Mulai kelas 2 SD sudah bisa madihin. Ikam menyambat aku anak John Trala, kada berdosa jua kaitu nah. Aku ikam menyambat aku lain anak John Trala, kada berdosa jua. Hari ini spesial kita bakal menjawab pertanyaan-pertanyaan dari netizen, dari follower-followers yang ada di Instagramnya Said Jola yang buhan pian sudah menanyakan perihal bagaimana hubungan kami. Hari ini kita sudah dihidangkan dengan para pancukan-pancukan. Kalau semalam itu ada lemon dan juga ada markisa cuntanan. Markisanya gagal, tapi karena itu cuntanan, bala cuntanan tuh kada baik jua gitu lah. Bung Puyo. Hari ini kita ada limau. Kita ada limaunya dulu. Ini limau, bahasa Banjar tuh limau. Kalau limau ini bahasa cuntanan juga lah. Lain. Gitu, kalau limau cuntanan. Nah, ini limau, limaunya limau madang. Manis juga kah? Manis, madang, manis dipandang. Tapi dirasai masam ya. Tuh limaunya nah. Nah, nah. Uh, tuh. Wow. Jadi kita susun nih kayak itu. Nah, lihat lah pian lah. Oke, ini limaunya. Di Banjarmasin itu sudah musim sumangka. Iya, berang. Kada tahu juga kok. Diam. Ada bulu ya. Nah, ini. Bulu palir rela, bulu palir rela, bulu palir, bulu palir, bulu palir, bulu palir. Kontol. Bulu palir. Teman-teman juga terima kasih kepada yang sudah jawab pertanyaan dari pertanyaan, kepada yang sudah kasih pertanyaan kepada kami atau supportnya maupun doanya juga. Kami bakal melangsungkan pernikahan di tanggal 28 Juni 2020. Datang dari Soraya. Gasan Kak Yuanda aja. Selawas lawan Kak Said, tabanyak bahagianya kah atawa tabanyak sakitnya? Ingatakan dulu, Kak, tampulu balum baakad, Kak ai. Pikirakan lagi, wak wak wak. Banyak sakitnya. Ikam lah, Soraya lah. Amunnya aku kada jadi kawin gara-gara komentar ikam ini, kam kusalahkan. Ada tuh punya banyak sakitnya. Hai tuh ketuju meatur-atur. Hai tuh penyarikan. Soraya lah, ikam lah. Kan aku pikir dua kali pulang, kada jadi kawin aku. Bujur kada? Ih, pang, bujur. Bujuran, tahu saya, Pe? Banyak sabak sedikit ja sarik-sarik. Iya tuh, kada sudah simpun. Nah, alam pada kuitanku. Kuitanku aja harat beli simpun. Saya tarik kada bisa simpun. Harat? Nah, berarti saya tidak menyimpun. Deka mau mencari bini yang lain. Bau meme. Orang mencari bini tuh lo supaya mempermudah, bisa membantu gitu. Nah, kehidupan pacang saurang-saurang jua menggawi baik pada iya. Bung Puyo. Ya le. Kok dedapang kayak itu? Wanita tuh dipinang untuk dimuliakan. Iya, di Arab tuh nah. Di Arab, bila di Indonesia. Bila di Arab tuh bebinian kada boleh begawian, harus melayani laki ja. Ini kalau teman-teman tahu ini tuh uyah wadi itu loh, nah. Tuh, uyah wadinya udah kayak tahi lancung kayak itu, tapi ini nyaman banar, the best banar gitu. Nah, ini tuh, aduh, pokoknya rasanya itu buah banget gitu loh. Dan ini bikin buah itu semakin jos. Buka didi jos. Gitu loh, rasanya tuh pengen meninggal. Buka didi jos. Pertanyaan dari Aulia Ica 19. Buka didi jos. Kak Said, kayak apa cara pian menghadapi sikap Kak Yuanda yang pian kada katujui, begitupun sebaliknya? Buka didi jos. Kalau aku, bila kada katuju, kupadahi, kusambati. Kayak tuh lo rancak, kayak apa rancak bila kada katuju tuh? Menggerunum-gerunum. Inya bila kada katuju, bahantak batis. Lawang, lawang digancangi kan. Anu, menutup. Kayak akan apa? Baju. Pair-pair. Tapi kayak itu kada Yuanda aja, Bang. Banyak, Bang, manusia kayak itu. Ya, ya kan akan dari Wilda. W_Yanansi. Wak, wkwkwk. Unda baya batakun haja di mana kena buhan kam honeymoon. Malam pertama kena berapa kali? Please jawab. Mahadang dapat endorsean. Honeymoon gratis dari Pak Agus Leo. Bang Leo. Malam pertama nak berapa kali aja? Mahadang dapat endorse obat kuatnya sakit. Supaya tahan sampai subuh. Subuh ke subuh. Sampai lingsak kepikangan. Dari Hanapi_M. Gasan Kak Said. Kenapa pas musim corona kayak ini hanyar menghalalakan, kada dari dulu-dulu, sekira dapat subsidi kah? Mempersiapkan materinya, mempersiapkan duitnya, mempersiapkan transportasinya, mempersiapkan rumahnya. Seangkatanku SMP, SMA, kuliah pun jua ada baanakan sudah. 6 tahun itu perasaku sudah sangat-sangat cukup lah untuk mengenal satu sama lain gitu nah. Menabung hulu kayak itu kan, mencari duit cangka-cangka gasan di kehidupan berumah tangga kayak itu nah. Karena mun kada disiapakan, apalagi kawinnya bahutang, handak kawinnya bahutang, apalagi hidup kena ya Pak, belum lagi beranak. Nah. Belum lagi kena jujuran, maupang jujuran han supaya kada supan lawan urang, daripada maanuakan gengsi bahutang. Nah, itu biasanya orang-orang hanyar kenal, nah makanya bajujur-jujuran nang balarang-larang. Orang kada lawas lagi berhubungan, keluarga kada tahu. Bagasakan ai, maka bahara-haratan. Kami kada perlu kayak itu. Kalau kami ini ya itu keluarga sudah sama-sama tahu hubungan kami, apa semuanya sudah tahu. Dianggap sudah kayak keluarga saurang jua. Bahkan dianggap jadi anak sidin gitu nah, anak saurang. Dari Dina_KH mua, ada rencana lah buhan pian badua nih mun baisi anak laki-laki dan manasmiahi anak namanya John Tralala. Siapa tahu kayak almarhum kainya lucunya dan sama keturunan buhan pemadihinan. Perpaduan pian badua nih sama lucunya. Apa dingarani abahku kayak itu nah? Jadi kan memang ya anak pas astaga kuitan John, John. Ya Allah, Bang. Ih, lo durhaka pulang jatuhnya. Roger. Maka kugibit aja mengibit bitannya apa? John sini aja saya jalan John. Mau tampar John nih ya. Macal banget John nih ya. Kayak apa? Baru masuk ya John nih. Aduh, banyak kuitan. Dari Pia Violeta, tampulu belum bakat ding lah, seandainya ikam tahu calon laki ikam tuh orangnya pangantutan banar, apalagi pas haratan guring dalam kelambu inya haur bakantut ja kada sing ampihan, maka bebau buruk ha pulang, masih ja lah ikam hakun? Kada usah pian baandai-andai kitu, inya ni dasar pangantutan, Bang. Baunya tuh kayak bau gubang. Bau neraka. Kantut lelaki jahanam. Kantut lelaki jahanam nih. Orang anu lah tanah wanita jahanam. Kantut lelaki jahanam. Lalu apa namanya, ladu jar. Sadu gin menangis mencium. Sadu gin minder. Sadu aja sadar diri. Bundernya. Dari Jet PR, aku kira Said Jola ni dulu anaknya Gianfranco Zola, pemain Chelsea. Eh, ternyata salah. Dan aku kira Said ini anaknya almarhum John Tralala. Eh, ternyata salah jua. Jadi aku handak betakun, sebenarnya Said Jola anak siapa? Banyak tuh nang kaya itu. Jadi kayak ini kisahnya lah. Ulun tuh adalah asli orang Barabai. Ulun tuh pemadihinan mulai lagi halus. Mulai kelas 2 SD sudah bisa madihin. Mulai kelas 2 SD sampai dengan ulun SMA, SMK, ulun masih madihin di wilayah Hulu Sungai. Nah, mungkin yang pernah melihat ulun madihin mungkin tahu. Di situ ulun beisi keluarga. Abah ulun ada, ngaran sidin Jumairi. Nah, mun pian tahu, sidin urang Barabai, tepatnya di Desa Tabudarat. Mama ulun namanya Nur Hasanah. Sidin guru, abah ulun guru jua. Tapi abah ulun tu jua memang pamadihinan jua. Sama. Abah guru apa? Abah guru agama. Mama? Mama guru matematika. Nah, anaknya? Anaknya perawat. Tapi jadi pamadihinan. Nah, sekarang jadi pengangguran. Pengangguran. Nah, nang digawi mulai video gawian. Nah, kayak ini. Ya, kalah. Nah. Nah, itu pang. Aku begabung lawan almarhum bapak tuh waktu aku pertama masuk kuliah. Waktu itu aku tampil, nah, di salah satu event di Taman Budaya. Di situ sidin melihat. Nah, aku begabung. Jadi aku tuh, garis besar lah, aku tuh lain anak asli dari Abah John Tralala. Tapi aku anak, kalau sidin menyambat aku anak apa, anak angkat sidin, boleh, bujur. Tapi sekarang setelah aku nikah lawan anaknya John Tralala, berarti aku adalah anak menantu. Anak menantu. Jadi kada salah jua ikam menyambat aku anak John Tralala, kada bedosa jua kaitu nah. Ikam menyambat aku lain anak John Tralala, kada bedosa jua. Jadi sah-sah haja kaitu nah, kada papa jua anak siapa-siapa kah. Yang penting urangnya jua. Inya kada pasti anak siapa, anak Haji Isam kah, anak Haji Ijai kah. Amunnya anaknya kada bisa beapa-apa jua, tatap ai kaitu nah. Nya urangnya jua nang iyanya. Ya lah. Dan ulun menikah dengan Yuanda, anaknya John Tralala. Ulun anaknya Jumairi. Sama-sama anak pamadihinan jua. Ulun anak pamadihinan pakem asli Barabai. Yuanda anak pamadihinan modern, pamadihinan kocak, asli dari Banjarmasin. Nah, itu jadi pian kada salah paham. Lalu kami bergabung antara anak pamadihinan sama anak pamadihinan. Jadi anak kami kaina jua mudah-mudahan jadi pamadihinan nang manarusakan generasi kaina. Nah, nang manarusakan generasi kainya. Generasi abahnya jua pang sama. Mamanya jua. Abah Laili, kalinya pian nih bapacaran lah, dikira badingsanak awalnya dan sampai handak kawin jua sudah. Haha aha aha. Nah, itu a a ha ha. Nah, titik dua. Kayak apa cara pacaran buhan pian dan apa kada bosan atau kayak apa kayak itu nah? Sampai dikira badingsanak tuh kan parak banar nih, kada bosan kah? Kayak itu pang pertanyaan ulun, ha. Kada, ha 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 nya tuh penting kada dijawab, dibaca jua kayak itu nah. Inya menulis kan mubajir kalau kada dibacakan. Aku dahulu mengawani almarhum Abah John Tralala tuh lawas. Mulai sidin nang rancak beduaan sebelum Wanda, sebelum Wanda bisa madihin, aku sudah mengawani sidin. Dan ketika di panggung, sidin tuh selalu menyambat, "Saya bersama anak saya, Said Jola." Nah, kayak itu tarus sidin. Sehingga orang tahunya aku anak John Tralala. Orang tuh tahunya aku tuh anak John Tralala. Jadi aku tuh serba salah kayak itu nah. Ketika aku kada mengakui, lain abahku ngitu jar ku. Durhaka aku. Bumpuyo. Padahal kan orang, apa jar orang, ngini kanakan kada mengakui kuitan. Nah, salah pulang kalau aku. Iyo. Jadi aku bila orang kabar kenal, ih, kan ikam anaknya Jumairi kalau, ih jua aku, ih tarus. Bumpuyo. Ya, abah kami tuh banyak kayak Ih, aku ih tarus. Kami banyak kayak itu nah. Nah, kecuali orang nang bujur-bujur tahuan aku, nang misalnya sakawan di SMP, di SMA tahuan aku, sakampung tahuan aku, tahu aja. Tapi orang hanyar tahu mungkin tahunya aku anak John Tralala. Nah, tapi ketika orang betakun bujur-bujur, kan baik-baik, hanyar aku sambatakan jua. Amun orang sekedar jalan aja. Eh, anak John Tralala kalau nih. Nggih. Itu ai aku, amunnya kada bepanjang kisahnya aku singgah. Bujur aku di situ apa awak aku. Iih akan aja kayak itu nah. Sama nang kayak kami rancak. Eh, ikam nih adingnya anu lah, adingnya Said. Inggih. Am, lain lah pacarnya. Masa jar kayak itu, wi? Bujur. Bujur. Panjang kisahnya. Bisa jadi anu makannya. Nah, bejam-jam tuh kaina, saat minum kopi, berokokan dulu, wi. Ja, dari Ariski, jadi ulun tuh melihat buhan pian nih pasangan yang serasi banar. Cocok banar tuh pang dah, dunia wan akhirat. Nah, yang dipertanyakan ulun tuh kayapa caranya supaya ulun kawa baganteng tanpa operasi plastik. Ada caranya. Download aplikasi yang filternya bagus, gratis. Pian minta wifi kawan pulang hotspot. Nah, kada usah operasi plastik, bafoto, mabungas filternya tih. Kayak Lee Min Ho tuh pang pian.